An ka di tout moun ki ka branché yo pandan lajouné on bèl bonjou é tout sila ki ka branché yo pandan lannuit on bèl bonswa. Antouka, éséyé pa débranché zòt. Pa débranché zòt si Bondyé. Évè Bondyé, kouran-la ka pasé byen menm. Kouran a Bondyé pa ka antré an grèv. Kouran a Bondyé pa ka élèktrokité'w, mé i ka pèmèt vou dè chanjé. Kouran a Bondyé sé on priz a konsyans. É priz-lasa pa pwotéjé pou kè timoun pa rivé a pran kouran, pran kout kouran. Paskè kon an di, kouran a Bondyé-lasa, i bon. I pa ka élèktrokité'w. Mé i ka pèmèt on élèktrochòk adan lèspri an nou. Bon, Jean-Pierre, di mwen, pou jòdi-la, ka nou kay vwè? Ében, zòt tout ki ka kouté, nou kay vwè sé chaj-la a sila ki ka fè pati dè fanmi a Bondyé, sé chaj-la a sila ki ka fè pati dè fanmi a Bondyé. É paragraf maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Gadé ki lanmou Papa-la ka montré nou, pou kè nou ka twouvé nou, kè yo ka hélé nou sé pitit a Bondyé. 1 Jan 3, vèsé 1, an vèsyon Louis Segond la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi, mèsi anpil. Ou tini anlo biten kè ou mèt akoté pou nou. Mé défwa nou ka pasé akoté jistèman dè tousa. Tousa paskè nou vé pa kouté, nou vé pa kouté'w. É pou onlo, yo ka kwè kè latè-la sé alantou a yo kè i ka touné, kè yo sé on lonbrik téré pou tout moun. Annou chèché sajès ki ka vin dè anho. Annou apiyé nou si sala ki ka pèmèt nou dè apiyé nou fò adan lavi-la. Papa, mèsi kè mwen ouvè lèspri an mwen a lèspri a'w, é kè tout biten vin klè pou mwen, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou ka bénéfisyé dè tout sé bénédiksyon-la é sé don èspirityèl-la é don a tan-la kè Bondyé ka ban nou. Sa ka bay fòs ou dè sav kè nou ka fè pati dè fanmi-la. Ou ké enmé Létènèl Bondyé a'w dè tout kè a'w, dè tout nanm a'w é dè tout fòs a'w. Détéwonòm 6, vèsé 5. É Matyé 22, vèsé 37 ka di pratikman menm biten-la. Jézi réponn li: Ou ké enmé Sényè-la, Bondyé a'w, dè tout kè a'w, dè tout nanm a'w é dè tout lidé a'w. Alò, sé dé pasaj-la an sòti li la, ka i ka fè nou sav? É ki mannyè kè nou ka fè sa i ka mandé nou fè la? Kouté lwa-la, gadé sé lòd-la. Malérèzman pou onlo krétyen, lidé dè kouté lwa-la, é présizéman yonn adan yo, katriyèm komandman-la, pou yo sé légalizm tousa. É sé krétyen-la ki ka kwè an sa, ében, yo ka èstimé kè sa kè nou jis tini a fè, ben, sé enmé Bondyé é enmé sé vwazen an nou la, sé moun-la ki ka antouré nou la. Enmé yo kon nou menm. É sa ka rèsté la, tou senpleman. Mé a pa sa, o, kè Bondyé ka mandé. Bondyé klè. I klè adan sa kè i ka di nou. Nou ké montré lanmou-la kè nou tini pou Bondyé é pou sila ki alantou an nou, ka obéyi a ki biten dapré zòt? Ében, a sé lòd a'y la. Paskè lanmou a Bondyé, sa vé di gadé sé lòd a'y la. 1 Jan 5, vèsé 3. Nou abityé a vwè vèsé-lasa an sans-la kè, ében, nou enmé Bondyé. É kon nou enmé, ében, nou ka gadé lòd a'y la, sé lòd a'y la. Sa sé vré, sé sa, sa byen menm, wi, sa byen. Mé pétèt osi kè nou dwètèt konprann li konsa: sa sé lanmou a Bondyé. Ki vé di kè nou konnèt é nou ka viv lanmou a Bondyé, ka gadé sé lòd a'y la. Nou kay li Matyé 7, vèsé 21 jis vèsé 27 pou nou byen konprann biten-la. Sila ki ka di mwen la, Sényè, Sényè, a pa yo tout ki ké pran plas adan sé wayòm a sé syèl-la. Mé sé sila sèlman ki ka fè volonté a Papa Sélès an mwen. Jou-lasa, onlo ké di mwen, Sényè, Sényè, èskè nou pa pwofétizé an non a'w? Èskè nou pa fè démon dékanpé an non a'w? Èskè nou pa fè onlo mirak an non a-w? Alòs, an ké réponn yo tou nèt: « An pa janmen konnèt zòt. Sòti owa mwen, zòt ki ka aji pou fè sa ki mal. » Sé pou sa kè tout moun ki ka tann sé pawòl-lasa kè an ka di la, é ki ka viv yo adan lavi a yo, an ké konparé-y a on nonm ki saj ki fè kaz a-y si gwo wòch-la. Lapli-la tonbé. A, sèlman sé gwo manman dlo-la vini, wi. Sé van-la mèt yo ka souflé, yo té déchéné kont kaz-la. Mé i pa tonbé, i pa volé an pyès, paskè fondasyon a-y té fèt si gwo wòch-la. Mé tout moun ki ka tann sé pawòl-lasa k'an ka di la, é ki pa ka viv yo adan lavi a yo, ében, sé moun-lasa, ou pé konsidéré kè sé on fou ki konstwi kaz a-y si sab-la. Li osi, i pran lapli-la ki tonbé la, i pran sé gwo manman dlo-la ki vin la, pou pran, i pran sé van-la ki souflé la, é ki tonbé, ki déchéné si kaz a-y, i yenki pati an pyès. É dézolasyon-la kè i lésé la, ében, i té gran menm. Adan pasaj-lasa, Matyé 7, vèsé 21 a 27 la kè nou li la, Jézi ka di kè séla ki ka tann é kè ka kouté sé pawòl a Bondyé la, ében, fò ou vwè-y kon on moun ki ka konstwi ki saj é ki fè kaz a-y si gwo wòch-la. Séla ki ka tann la, mé ki pa ka kouté, ében, fò ou vwè-y kon on moun ki ka konstwi ki pa ni tèt é ki fè kaz a-y si sab-la. É an final di kont, sa ké katastwofik pou-y. Gadé sa byen, konprann sa byen, toulédé-la ka tann pawòl-la. Yonn ka kouté é lòt-la pa ka kouté. Ében, ka sa ka bay? Ében, sé diférans-lasa kè nou ka vwè antrè lavi-la é lanmò-la. É wi, ou pé vwè sala ki té an kaz a-y la, sala ki té saj la, kòm ayen pa rivé kaz-la, donk ayen pa rivé-y. Mé lòt-la, kaz-la, dlo chayé-y, van-la, tousa mété-y an pyès, é si i té adan kaz-la, ében, sa rivé-y, i mò, i pèd lavi a-y. Kè zòt réfléchi, kè nou réfléchi a asosyasyon-la ki tini antrè lèfèt dè enmé Bondyé é dè kouté sé lwa a-y la. Poukisa? Lanmou-la pou Bondyé, sé mannyè-lasa kè i dwètèt èksprimé-y. Sé mannyè-lasa kè nou dwètèt viv li. Ka ki tini adan lèfèt dè gadé sé lòd a-y la ki, sé vré, ka révélé lanmou-lasa? É la, yo ka ban nou on ti endikasyon pou nou sa réponn. Sonjé sa sa ka fè dè pa kouté lwa a-y, lwa a Bondyé. Ében, sé si sa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la, ki té sé chaj-la a séla ki ka fè pati dè fanmi a Bondyé. Nou ka priyé. Papa Bondyé, nou ka béni-w, Papa, pou tout sé pawòl-lasa ki vré, pou jan kè ou ka fè nou gras, é pou sa kè ou ka pèmèt séla ki ka kouté-w la dè gannyé. É kouté sa ou ka di nou dè fè, sé vré, sa ka montré kè nou enmé-w. Lanmou a Jézi pou mwen i dous, chak jou pou mwen i pli dous. Lanmou ki ka fè mwen envité tout tan tout moun pou di ven mo-la. Wi, Papa, nou tini mo épi-w pou nou kontré anlè Nouvo Jérizalèm-la, a kondisyon kè nou ka kouté sa ou ban nou kòm lòd, kè nou viv sèlon lwa a-w, kè nou maché adan chimen a sanktifikasyon-la. Sé vré kè nou pé tonbé, nou pé péché, mé nou tini on avoka owa Papa-la, Jézi Kris, jis-la. Annou pa oubliyé sa é annou pa rèsté atè. Annou lévé, annou woupran kous an nou. Kous-la pou nou gannyé pri-la a vokasyon sélès-la an Jézi Kris. Chayé nou, chayé nou, Papa, dan lanmou a-w, sé sa pou nou tout mandé. Sé sa menm.